Bonzour mo bann frer, mo bann ser, Morisien, Morisienn. Azordi nou terminn nou dernie vole lor laper, me avan ki nou al pli lwin, kom dabitid, anou met nou an prezans Bondie e nou demann li so benediksion. Segner Bondie tou liniver, to finn kree nou a ton imaz, to resanblans, e nou tou nou to zanfan. Nou kone ki zame to abandonn nou parski nou ena enn relasion filial avek twa. Alor, dan se tan de konfinnman, dan se tan de Covid-19, mars avek nou dan nou laper, nou laper de lavenir, nou laper pou nou zanfan. Mars avek nou e relev nou a sak fwa ki nou sikonb lor nou bann dout, nou mank de fwa. Konble avek to prezans sak dimoun ki pe get sa video la, sak dimoun ki pe resevwar sa lansegnman la. Beni zot, beni zot fami. Vinn redonn nou tou lasirans ki to pou touzour anvlop nou avek to lamour paternel. Amen. Alor, nou zanfan Bondie, nou so garson, so tifi, nou ena enn relasion filial avek li. Li pa abandonn nou, deziem lakle, li pa abandonn nou, li touzour pe mars avek nou, Emmanuel lor nou larout. Trwaziem lakle, se ki li apel nou a fer total konfians dan li. Parski dan lepase, li finn fidel, dan leprezan, li pou touzour fidel, e dan lefitir, li pou ankor fidel avek nou. Li pa pou les nou tonbe. E sa, se enn zafer, kan nou dir koumsa, fode pa ki nou gagn Alzheimer spirituel, me nou fer kouma David, dan 1 Samuel, sapit 17, nou tande, li rakonte. David, letan David ti fer fas Goliat, avek kwa li inn ale? Li dir, "Mo vinn avek le nom du Seigneur, twa to vinn ek to larme, mwa mo vinn avek le nom du Seigneur." Me ki manier David ti telman sir ki li pou reisi? Pourtan, li enn gamin, zot tou pe riy li, me ki manier linn sir, lasirans ki, kouma dir, li kone sa Goliat la pa fer li per sa, li pou gagne. Parski dan lepase, Lesegner pa finn abandonn li, letan li ti ena pou fer fas lion, letan li ti ena pou fer fas avek lours, Bondie finn ar li. Letan David pe ale, pe al fer fas, pe al konfront Goliat, ki li pe fer? Li pe repet dan so latet, "Bondie inn tir mwa dan grif lion, Bondie inn tir mwa dan grif lours, Bondie pou tir mwa dan grif sa Filistin la." E parey kouma li finn fidel dan lepase, li pou fidel ankor ar mwa zordi. Dan nou laper, mazinn sa. Bondie finn fidel, esey imazine, esey rapel nou, refer memwar bann moman kot nou ti dan pins dan lepase, bann moman kot nou ti dan bann sitiasion de per, de detres dan lepase, kot Lesegner finn tir nou, li pa finn abandonn nou, e la, dan nou fitir osi, nou fitir laper, li pa pou abandonn nou. E donk sa invit nou a lakonfians. Nou kapav ena lafwa dan Bondie. E la, li apel nou ankor enn tipe plis pou fer konfians dan li, fer konfians total dan so prezans, dan so lamour. E ki manier nou konfians li manifeste? Li manifeste dan lefet ki nou kapav kriy ver li, setadir nou kapav priye Lesegner. Tre souvan, kan laper finn pran nou, Satan ki rod fer nou krwar ki nou tousel, ki Bondie inn abandonn nou. E tre souvan nou per pou dimann, pou apel osekour Segner, pou demann Bondie lasekour. Nou per pou ouver nou labous, pou dir li vinn tir mwa dan sa problem la. Bondie pe dir nou koumsa, non. Dimande, to pou gagne. Sin Mark sapit 11, 24. Zezi dir, "C'est pourquoi je vous déclare, tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu et cela vous sera accordé." Si kouma dir ou dan ou laper, ou ape dir, "Segner, vinn tir mwa ladan." Si kouma dir ena enn menas divan ou, "Segner, protez mwa divan sa menas la." Bondie pou akord sa. Kan nou priye, nou met nou konfians dan Bondie. Lor sa size la, le Catéchisme de l'Église catholique ki dir nou, au paragraphe 2610, de même que Jésus prie le Père et rend grâce avant de recevoir ses dons, il nous apprend cette audace filiale. Tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez déjà reçu. Telle est la force de la prière. Tout est possible à celui qui croit, d'une foi qui n'hésite pas. Autant Jésus est attristé par le manque de foi de ses proches et le peu de foi de ses disciples, autant il est saisi d'admiration devant la grande foi du centurion romain et de la Cananéenne. Donk, parey kouma Zezi ti priye so Papa, ti met so konfians dan so Papa, li invit nou pou ena mem lodas filial, pou nou kapav tourn ver nou Papa e nou demann li seki nou bizin, e li pou donn nou bann don ki nou bizin pou vink tou nou laper. Me le katesism al enn tipe pli lwin e li dir ki sa relasion filial la, sa pou ena tes, Satan pou rod sakouy li. Dan paragraf 2734, le katesism dir, la confiance filiale est éprouvée. Elle se prouve dans la tribulation. La difficulté principale concerne la prière de demande pour soi ou pour les autres dans l'intercession. Certains cessent même de prier parce que, pensent-ils, leur demande n'est pas exaucée. Donk, Zezi invit nou pou ena sa mem lodas filial pou al ver le Papa pou priye. Me selman, kouma le katesism pe dir nou, sa lapriyer la, li pou fer fas boukou datak de Satan. E nou pou bizin persevere, parski tre souvan nou pou ena dout, Satan pou fer nou krwar ki seki nou pe demande la li tro gro, oubien li pa inportan, oubien de tout fason nou pe perdi nou letan parski Bondie napa pou ekout nou, parski nou enn bann peser, etsetera, etsetera. Me nou bizin persevere. Dan Filipien, sapit 4, verse 6 a 7, Sin Pol dir nou koumsa: Ne soyez inquiets de rien, mais en toute occasion, par la prière et la supplication, accompagnées d'actions de grâce, faites connaître vos demandes à Dieu. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Ninport ki problem, nou inkiete, pas nou demann, fer nou lapriyer, met sa dan lapriyer, demann Bondie, li pou donn nou. Le psaume 34, ki dir nou o verse 5: Je cherche le Seigneur, il me répond, de toutes mes frayeurs, il me délivre. Ala enn fraz ki nou kapav vremem inprime, mark sa lor kelkepar, lor enn bumper sticker, kot nou kapav met sa lor nou loto, lor nou laflet, lor nou sak. Je cherche le Seigneur, il me répond. De toutes mes frayeurs, il me délivre. Donk, dan lapriyer, nou rod Bondie, dan lakonfians, nou koz ar li, e dan nou laper, kan nou amenn sa laper la ver li, kan nou amenn nou bann frayer ver li, li delivre nou. Nou pa pou kapav terminn enn refleksion lor laper si nou pa koz, si nou pa adres lagran kestion de lamor. E mo krwar se enn de pli gran frayer de boukou, boukou de personn. Mem si ena boukou ki kapav dir koumsa zot pa per lamor, me ena enn realite ki laper de lamor tous enn bon nonb de personn, e sirman, kouma dir, nou kapav dir li pa tous nou personelman, me li kapav tous kelkenn de tre pros de nou, kelkenn de nou fami, kelkenn de nou lantouraz, kelkenn de tre ser a nou. Alor, anou abord enn tipe mintnan sa kestion de laper de lamor. Dabor, nou get enn kou ki Lalet o Zebre, sapit 2, verse 14, ena pou dir nou: Puisque les enfants des hommes ont en commun le sang et la chair, Jésus a partagé lui aussi pareille condition. Ainsi, par sa mort, il a pu réduire à l'impuissance celui qui possédait le pouvoir de la mort, c'est-à-dire le diable. Et il a rendu libres tous ceux qui, par crainte de la mort, passaient toute leur vie dans une situation d'esclave. Dabor, Lalet o Zebre dir nou koumsa ki propriyeter lamor, sete le diab. Deziem zafer, li rekonet osi ki nou, antan ki imin, nou per lamor. Sa krint, nou viv dan lakrint de lamor. Me li dir, si nou viv dan lakrint de lamor, nou vinn esklav propriyeter lamor, di diab. Me Lekris, letan li pran nou kondision dom, de fam, li al vink sa lamor la, li al ras sa pouvwar la dan lame Satan. E donk, liber nou dan sa lesklavaz ki laper de lamor, lafreyer de lamor, finn redwir nou. Mintnan, nou al enn pe pli lwin, dan le liv de Lapokalips, ena enn zafer pwisan, pwisan mem la, ki Sin Zan dan so revelasion, li pou dir nou. Dan le liv de Lapokalips, sapit 1, verse 17 a 18. Ekout sa bien. Ne crains pas. Moi, je suis le premier et le dernier. Se Zezi ki pe koz ek Sin Zan la. Dan sa vizion ki Sin Zan ena la, Zezi pe koz ar li, li dir li koumsa, ne crains pas. Moi, je suis le premier et le dernier, l'alpha, l'oméga, le vivant. Inportan, parski Zezi ti mor, li resisite, le vivant. J'étais mort et me voilà vivant pour les siècles des siècles. Mintnan, ekout sa. Je détiens, je détiens la clé de la mort et du séjour de mort. Je détiens la clé de la mort et du séjour de mort. Savedir lakle nepli dan lame Satan. Lakle lamor nepli dan lame Satan. Lakle lanfer nepli dan lame Satan. Se Zezi ki ena sa dan so lame. Alor, si nou fer konfians Zezi, ni lamor, ni lanfer napa kapav fer nou per. Ena enn levek ki apel Fulton Sheen, ki dir enn zafer. Si lamor ti sinpleman enn bezwin fizik, parey kouma fizikman nou bizin manze, nou bizin bwar, nou bizin fer lexersis, nou bizin dormi, dir nou pa ti pou per li. Parski nou pa per dormi, nou pa per manze. Parski se enn bezwin fizik sa, li normal. Nou pa ti pou per li. Me li dir, nou per lamor parski lamor zame ti fer parti dan plan orizinal Bondie. Letan Bondie ti kre Adam ek Ev, li finn met l'arbre de vie dan le paradi. E li dir sa, l'arbre de vie, le fruit de l'arbre de vie, bannla ti gagn drwa manze sa. Donk, zot ti viv eternel. Bondie ti kre zot pou lavi. Donk, lamor zame ti dan plan orizinal Bondie. An prinsip, nou pa bizin mor nou. Me lefet ki lamor inn rant dan plan Bondie, imazinn bien par ki? Lamor inn rantre par lepese, par le Satan. Se sa ki fer nou per li. Me li dir enn zafer, nou kapav dezabiy lamor de so pouvwar. Ki manier? Be, nou pratik li toulezour. Nou met lamor an pratik toulezour. Parey kouma nou fer lexersis pou nou vinn for, be, nou pratik nou a lamor toulezour. La, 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 la. Nou dan enn period de konfinnman, boukou bann etidian pou bizin, to ou tar, fer fas zot lexame. Ke swa HSC, ke swa senior, ninport kwa. Ninport ki lexame zot ena. Me si kouma dir, zot pe pran sa letan la pou pratik zot bann devwar, pou pratik zot bann leson, pou prepar zot a sa lexame la, letan ariv lexame, zot pena pou per, parski zot inn prepare. Se kan nou pa prepar nou, lerla ki nou ena enn problem. Alor, ki manier nou prepar nou a lamor? Ki manier sak zour nou prepar nou a lamor? Sak zour, nou apele a mourir a kelke soz. Nou bann move labitid. Nou bizin touye. Mor a sa bann move labitid la. Nou bann mansonz. Nou mor a sa mansonz la. Nou aret fer li. Nou tir sa pouvwar mansonz la, nou zete dan nou. Ti so bann ti zafer, bann ti kalomni, bann ti regar move ki nou ena, bann panse move ki nou ena. Nou mor a sa toulezour, nou pratik lamor. Dan enn sans, fode ki sa Zoslin zordi la, li nepli sa mem Zoslin demin. Parski kifer? Ena bann zafer ki li finn krisifie avek Lekris, ki li finn mor, a kwa li finn mor. E sak zour, sa Zoslin la, li enn om nouvo, li enn om resisite dan enn et nouvo. Donk nou pratik, kan nou pratik lamor sak zour, li nepli fer nou per. Sin Pol dir nou dan so premie let o Korintien sapit 15, "Chaque jour, j'affronte la mort. Et cela, mes frères, c'est votre fierté que je partage dans le Christ Jésus, notre Seigneur." Donk, sak zour nou konfronte ek lamor, nou vink li. Dan so let o Romin, sapit 12, verse 1, Sin Pol dir, "Je vous exhorte donc, frères, par la tendresse de Dieu, à lui présenter votre corps, votre personne tout entière, en sacrifice vivant, saint, capable de plaire à Dieu. C'est là pour vous la juste manière de lui rendre un culte." Donk, toulezour, nou pe ofer nou lekor, nou fer tou seki nou pe fer, nou lavi, nou personn tout antier, an sakrifis vivan a Die. E se sa le kilt ki nou rann a Die, dan le psom 51 ki dir, to pa bizin sakrifis dolokost, zanimo, etsetera, etsetera. Seki to bizin, se enn ker brize, se enn lespri repanti, se enn lamor a tou mo pese, a tou mo bann mankman, a tou mo bann defo, a tout mo per. Me ena enn lot mwayin ankor pli sinp pou vink nou laper. E sa kikfwa zot mem zot pou etone letan mo pou dir zot, se lames tou le dimans. Se lames tou le dimans, le katesism de Legliz Katolik ki dir nou, au paragraphe 1167, le dimanche est le jour par excellence de l'assemblée liturgique où les fidèles se rassemblent pour que, entendant la parole de Dieu et participant à l'Eucharistie, ils fassent mémoire de la passion, de la résurrection, de la gloire du Seigneur Jésus, en rendant grâce à Dieu qui les a régénérés pour une vivante espérance par la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts. Quand nous méditons, ô Christ, les merveilles qui furent accomplies en ce jour du dimanche de ta sainte résurrection, nous disons, béni est le jour du dimanche, car c'est en lui que fut le commencement de la création, le salut du monde, le renouvellement du genre humain. C'est en lui que le ciel et la terre se sont réjouis et que l'univers entier fut rempli de lumière. Béni est le jour du dimanche, car c'est en lui que furent ouvertes les portes du paradis pour qu'Adam et tous les bannis entrent sans crainte. Voilà ce que le dimanche fait pour nous, la messe. E partisipasion a lames di dimans, se enn landrwa sir kot nou kapav pran tou nou laper, nou kit laba e nou retourne avek larezireksion di Kris. Alor, sak fwa kan dimoun dir koumsa, kot to sorti dimans? Dir, mo ti al kit mo laper, tou mo bann laper, mo al kit li dan lame Bondie, e mo finn retourne avek lasirans mo rezireksion. Vwala, nou parkour sir laper finn fini. Nou pou abord enn lot pasion, e mo donn zot randevou pou nou prosin video. Ki Bondie beni zot. Ki Bondie gard zot anpe. Ki anlev tou bann freyer, tou bann laper ki ena dan zot leker, dan zot lespri, e ki li kontign mars ar zot ziska lafin de tan. Amen. To pou travers tou bann gran dezer, to napa pou mor de swaf, to pou marse partou an sekirite, mem si to pa konn to sime. To pou koz mo parol ar bann etranze, e zot tou pou konpran twa. To pou fer lexperyans Bondie fas a fas, to pou trouv so Zaze to pou viv. Lay, lay, lay. Lay, lay, lay. Si to travers bann move lamer, to napa pou nwaye. Si to pas omilie laflam dife, to napa pou brile. Si to dibout anfas pou vwar lanfer, si lamor pe menas twa, mazine ki mo touzour avek twa, pa bizin per, vini swiv mwa. Lay, lay, lay. Lay, lay, lay. Tou bann pov bizin dan lazwa. Rwayom Bondie li pou zot. Zordi lasagrin pe fer zot plore, enn zour zot pou ere. Si kikenn insilte zot ou air zot, parski zot kontan mwa, fodre pa ki zot per, vini swiv mwa, mo benediksion pou zot. Lay, lay, lay. Lay, lay, lay. Tou bann pov bizin dan lazwa. Rwayom Bondie li pou zot. Zordi lasagrin pe fer zot plore, enn zour zot pou ere. Si kikenn insilte zot ou air zot, parski zot kontan mwa, fodre pa ki zot per, vini swiv mwa, mo benediksion pou zot. Lay, lay, lay. Lay, lay, lay.